Mam benta. Ngo nga ge emin na ngo ke Ratpu soke ngo Debia Yali, o so dit ke Sarkol soke ngo. O ngulu ge ke Nyishi ge nudpagam so bentekal na malin jin bosam na ngo achigo pama aram ngo pat na. O sija ngulu kotul nga Nyishi agam akal akam cheng kuma. O sam malin jin bo nyiam ngo ra lin dab ngo pama aram pagde na. Oke ngo mulam aha ge kahani imem aro tam dab na bentik agam gam ngo Abteni ge ke kahani ji Chin amam ngo hutaina. O ngo kaji geda tasa tasa nyinga agam okok sutko. O heb kuja kam ngawe namam beng hal nyo kam. O tadin taba gedel tat bekal. O ngo ko tulungam aro tam debel. O ngo Abteni bunyiga eke Chin Ten nyuga eke liba sunam ajin jemba sunamam. O ngo ko tana la melenga. Anbur abibor melenga taja tebekal iyo ko yute kam tagap tekal. Achi ablin mal Chin bunya, Ten bunya na, abu bornyu na, enye ajin jemba sulail, eke pobuo mu bunya ngui dadabal, ajin jemba sulail pobuo mu bunya sup taham meba sunum, sup meba sunum. O sup medabo, eke Chin ga me ko nga tojum, Chin ko tojum me able ga imin ganam, sup me ko imin ganam. O imin gal kam o Ten na eke sup me ke na eken Chinin chea de mana hebna me se neme se eke sup eke nayam se ke ba Chini ko tojum nana seta jil kuna ura ba puta ji Ten puta jil kam. O Ten ji cho jil kam. O Chin no Abu Chin ano nga koam puta gan ba. Ekam kuma Chin me eri me chiblo ba ko. O Tenin ngogup jil men tukus ko bali mul nga koam puta gan ko ba mena me Chin eri chiblo ba kuna. Chiblo ba lai kul me bunye sup tahamam menya bas tukul. O me bunye nguyam na bas tukul. Ngui udu ngam Chin kalam me udu udu gu pepa. Ten kalam me nanam kalamam udu udu gu pepa. O putil lo Chin, Abu Chin me ga le sin khamira nudu nu nanam me baap ko. Baap kul Tenin dah mat kual Tenin kapa yaram na na me le sino ek chumde ba aku namam me ngui udu Chin ale pako. Ale jikuno Ten kam me ra ko ga ni da ke me gatkul me kam himpa pako a Chin le sin khamir alok nudu ngam nule gan kubo hongo sitali kubo Ten eb me kuno. Eb mulai kulo udu ngam pulu tukul Chin, Abu Chin kaji udu balam tukul tehe jadi lal me Chin rogape ruru kuna doli kun. O Ten ngo sis taliku, hugja mas taliku ni mu kuna Ten de de rablai kula. Me Chinen udu ja balam tukub dabal me de de lai kul. Abu Chinen me em me kuna micheg nyukub kam tel udu balam tukub dabal kuna. Me Abu China te eke hiri kong, chi deke hira kong ago deke. Abu China nyudul kate kes dok Chin. Ara Chin roga pe de kuna. Te kolu ge hiri chi hira ago te kolu ge kel. Ara Chin roga pe de kun. O Teni ngo ugja mas taliku, ngo sis taliku, ugja mas taliku ni me kuna. O me te ge usngam tam usngam balai kolu ngui udu pe ke ba. Chinen bubla matel miche udu ja ba tuku tuku ba kuna. Tam singam bele tukul bubla tuklo. Ra Chin meha te tukula na ra Chin rogape ru ru jikun. O Ten ugja ngo mas tali kuni, udunga nalin das tali ko. Ugja mas tali kuni, muk na, o Ten adu dulai kul. O me akin yuma teyam, me teyingam boso, langko ikur losu laja bo bisam me ajin jemp ko. O udunga ba nalin tat ko. O me ke teyingam ajin jemp ko. O me chikur kuram. O me eri kuna, chikur kuram kodin, Chini kodin balam durin jatik. Teyingam tukum mat kubana. O me ajin jen lai kol. O udu ngam ke kodin am chikur kura durdin kalam da. O tei losu laja bo tei isi. O Chini udu ngam tukup. O tukup tukul, o Abten o mea hang sapa ko. O di ngunya deksal na, hu China ngunya udu sam deksal ko. O Chin mena mana nga udu ngam ngora berogap sugdo, nga udu ngam Ten deg nuk nebo, Teni udu ngam ngo destal kun bo. Mea chaga go mea kuna. O mea ke ngui udu ngam mea dep kula Ten kaja teyinga tukup pakuka. O tukup jikun, o mea ga chumdu ali kunam udu yang ngam mea tukup tukul. O, ten ke mea ga udu kalamam dat kuka. O, dat kul ten ke chin udu ngam dat kul. Chin modu nga chuchu kuna mol dot kuna, mol dot kul. O, mea ko akin ba sabo ba putin pakuka. O, mea ko akin ke abinga rakap ta yir chilo ge ko ta mea yapa ajina ta mea biju tasin ju ul yepka. O, mea ni sehin bens dok ma ngo sis tali ko. O, chin modu nga chuchu tuko ngo si tali ko. Mea albe mena tenian. Mea rot ko ba ngo sil ko, nga ko rakap jan tena go ta ko bekal iya chimat ko bekal na. Hel ben kun, o, abten ukna, o, mea ko rakap na abu, echi dene nam go denek kuma bia. Ngunyam tasin juka suta ka deneka. Hel ya te ko rakap, chini ko rakap na ben kun. O, rakap ben nama nya tel no ten no ju chok kata kali kun. O, mea ju chok kuna tasinam ju ho da lai kul. O, mea dung ko yang mea si kup kuna na kaja or pet kol. Rakap ho ko yu ju kubong rakap te duh pako. O, duh ma pekul mea rakap ge blodum blopang am ba lai gukup lai kula, nara pa ngam aja joka gukup lai kula. O, mea china no kup kuna na rakap ge ya blit kul. Mea hukur tukula ya sehin tukup kuna. O, nam ye lale man bonga. O, ke aba ogu likun lale likun. O, chin ten bo ya kuma nga ko rakap suklo he kuna. O, chin mea sehin bemp ko. Ke nga ko rakapa, ngam ten ku ke nudu nut kun ngo side kun. O, side kun, ono nga sehin sam takap laka. Kaji ten so, eke semangam ngam ado ba alikun pala. No nga ko ba mama kel e so, teni ga, eke don hong so nga semanga lija ku bakal. So lija ku ka. O, teni nyihu ko ngam dudu duhul e sim dukwana. So no nga ko semanga lija ku bakal. Sehin bemp ko, abu chin bemp ko. O, teni ya toku ukub lai ko rakap, eli gul kun rakap sulo al bent ko. O, ben kun o, abu chin al bempe ko nga ko am sehin ben spek no bo. Aku nama teni ya ke tapku, gukulai kul tapku, mea teni le kuma. O, mea am semangam so ge don hong so. Ngo teni nyihu ko ngam dudu sijum mata so semali ja ke kunamam. He ke teni publu nga blu lai klana, mea am silikun. O, te chido ada te sija chinik semangam, te litkul, sija omi ke telo China border, o, ich tak telo na, omi te segel dot kunekal. Omi te segel kunekal, chinik se telo. Chinik lemul alo telo ka omi selin kuna, noj mlok ka sija te dot kunekal na. Ten chin nyu linama. Ho sija, ho te dot kul, ho so ke sija nguluk don hong so, tenik kotulu suduk so, sija chumduk dot kun si, tebe borta taja bupuk ke tei si, chin galo nan makal. O, ke chin ga tachir chir punama, boso rupsi rupsi bis ngulam sapa malikun pon dukun bisi. Chin ga ke tachir chir punama kal. O, chin ga ke donyi likam hahur le nama ahur tin punama podri tibis ke pos poi bis. Chin ga oke kal. Chin ga oke kal sija ngulam pon dukun bisi. Chin galo boso nap nama kal. O, sema ba amata nap nama kal. O, sija ngule teni publu manyo kam, teni publu manyo kam, so don hong so lit kulato, teni konga, ngule heman mam hen dot kun pa, teni publu ga, sija ngule, teni konga si hempel dot nalal e ko si ka, sam tagap laka. Hokol ngule ui padabo, aye ke depa tein dudu yukne. O, ogo dudu yukne, imi ejabo depa yukne. Kol ke nyuba doi kam ichital ke ichital chinin ngula ke ben mala, nyuba ben mala, doi kam pusum tal. Pusum tal imi o depa tipa bo apo ke doi pusum sumpi wa tachira churle tal. O nyuba chiniga, o chin tenik nudu nukunamam. Ho, am bejin kol eche alkun mana, aye eche bonga, tein tete bonga, go depa bonga, o, alkun mana. Ho gap sam nule ke ko tulu sisi ke por leh genya bonga. Oso chin ten nyu ajin jen lail. Hogo si jinum, hogo bota taj chumde ke baden, hogo tei be baden. O pos poi be, o podrit be, hogo kalenum chin galo. So ap kunama. Rup du, torup pon dukun ba ngulam sepa malikun podup dukun ba chinik tachir chir kunama. Sam nula nijiri apa suicha ba por lehigan bonga arongam tesi tesi sam tagam nakal e. O ngak hela, o sam ngora lin da pe jigan nama so malin bo ni aksam ngo paya lin chol pa aglin la ngo rat puso kela de blai ye ngo rat puso kela e ngo ete pako.